Wu madh yan kì ri nying Yëso Krïstø wë, wun a kut, men-a nuti ki yan kì yij nywag men, pwøj, odøgø wïye, en a yïng. Anudo kaj bënn, agögø ki bere, arumø ki bere, kipe nywag menani ba nyudhi, kipe døøj mi køn. Ama en pädøwa ki gïn-a dwaddi, en kinni wa rumwa kì ri køn. Dicyäng, en a ba cøg nywag menani. O, yï dhanh men-a be nuti yan awäg, nywag men-a awäg, ba gïj me døøj kinni, odøg lïngi yïn, kipe da gïj men-a odøg köbbi ni jwøk kì ri køn. Dicyäng, ya köbba yï wäthi tung me ban, kì yij cyëg gwøg menani. Pëj ki gwed, møg-a gwed yan kì mal cyäng, ki ryeew cyäng, ki däg cyäng, ki ngwen cyäng, dicyäng. Pëj møgani, møg-a ying kenyani, yï rumø kì ri gen. O, keløg da me rømmi yïn thyew kinni da pëj men-a odø yï pyëwí, di yï dwaddi pëj. Ba yïëy kì yïa kinni o pëj møgí ge lïngi yan, ge øløøg yan. Ni ka köbban, kinni ya köbbi ka bere, ya köbba yï kwøbbi jwøk, møg-a pwöny, ji møg-a kïdhi be pwöny ki kwøbbi jwøk ka ge dwöggi be pwöny Cøl. Pwöny men-a pwöny ge Cøl menani, Cøl dicyäng, a wäthi keny ngø, a kïdhi keny ngø, yï pwöny menani. Bene gïj men-a yï køn, a ba nywag, men-a käl nywag menani, ka thyew, ka ya pëj kinni. Wun a ji møg-a räng ki kwøbbi jwøk. Wun a ji møg-a räng ki kwøbbi jwøk. Gïjø men-a bëëde Cøl dicyäng tin. Wu rumø adi kipe kwøbbi yiel køn? Wu rumø adi kipe kwøbbi yiel køn? Kipe ba gïjø me ba myër kinni ji ge kuddi gen. Ji møg-a kwøbbi kinni gen a ba omel, gen a ba car, gen a yï ge kääl yi lwäng mi jwøk. Ya kääl a keng abïryew, ni mi ka lïngi yïn kì yij nywag. Ji møg-a nut a rum kinni menani ba kwøb kì ri ji møg-a pwönyi kwøbbi jwøk, ya ca yï köbbi kinni bong dhanhø me binyi tyëny. Bong dhanhø me ba tyëny. O wäny men-a ying yien, wäny menani ca kwøb kì yij kwøbbi tyëny. O gïn me nyi tyëny, ba kinni göggi bø bödh. Gïjø men-a tyëny, gïn-a dwaddi. Kì ri gïn-a dwaddi a ying ngäjji tyëny. Ba kinni o gïjø menani göggi bø bödh. Kì wäny men-a nyi cwølle ba wäny mi Malaki. Malaki 1. Wänyi ni ba cøggi tyëng töng mø kag døng. Ákööb jwøk kì leb jalni, jal töng menani, en a kwøb ya kì cäng mø ka pödhi kinni tyëng töng bënn, ge nyi köbbi ka ji ádäg. Genyi tyëng töng bënn møg-a órø jwøk. Kì bang Musa, ge be ge kööb ka ngø ka ji ádäg. Akud ádäg a gø kööb gen. Akud men-a ying mal, ba akud mi pëjji møg-a bur jwøk. Pëj møg-a bur jwøk. Akud men-a ying bang gen, ba akud møg-a pëj møg-a jyäg kì yij pödh, kì yij pac. Ngwen däg akud, en a ba ji møg-a jyäg. Ji møg-a jyäg, tyëng töng bënn, genyi kedh ge kööb ka ji møgani, akud møg-a gen ádäg. O kwøb ni bënn, ba tyëny gen, ba nyudhi gen, yuu adyër. O gen ge dwöög gen, yuu abø bødh. Ka jal töng, men-a nudd-a kwøb yan kinni ya yi wäny mi kag döng. Ákööbø ki ber bënni, bënn-a yi wë Yëso. Kì yij wäny mi Malaki, gwed 3, kwan 3 thyew. Ma kin Yëso óbï, o keny-a óbënn en, ócäg, keny-a ókööb en ócäg ki kööb ka ngø, kööb ka tyëng-a ba thagøl Libi. Tyëng-a ba ókwër, thagøl-a nyi kän, nyi røny ki ókwër. Yi thagøl ni, ya ócäg ka kwøb ki gïn. Keny-a ábënn-a yi wë Yëso, bene gïnani møg-a kwøb ki ber gøn, gø ágwøg gen, jamm-a gøgø yi wë Yëso bënn. Jamm-a gøg yi wë Yëso bënn, ba jamm-a bëëd ge ba gwedø kì yij wäny, o anan, ábï be cïb gen, käjji gen. Menani ba wïtung ki ber ji møg-a yïge di pëj, møg-a yïge di rum, møg-a ba ying ki gen, kinni gwøg menani ba kipe kinni o yïn yï dhudh mal, kì kömi tyeli, o ji møg-a kway yïn, ge tïngi mal, o ge dhudh gen mal, o ge cung gen kì kömi tyel gen, o ge längø yi gwøg. Døj, wuö, yïn a wïy wøn, yï ba yïm, yïn a ba jwøg dyër, yïn ba kwëy atïrø, yïn a ba jwøg nyudh, yïn a ba jwøg kunyu. Ya døg yï pwøj, kipe cyäng men, dhøn men a dwaddi yï ceth. A ber gøn a muj cyäng men yïn. Yï ba pwøj ya ki ber gøn. Ama yïdhi gøn, a rumi yï ki gïädh. O pyëw gøn, a rumi yï ki yieb. O anan, köödh møg-a megi yan, kinni o ge kädhi, ge käl yan, o ge kïdhi yan, e pyëw men-a omi ki yieb. Köödh møgani wuö, wiy ya odømi yïn kipe kwøbb-a kïdhi köödh møgani yethi ted møg-a rumø ki täägø yï wuö wiya. Ka ya kwäjji thyew, ki ber gøn, en a dhanhø men-a keli yïn keny thyew. Kinni ni mi keny-a nyudhi yan yi yïn, keny-a bëëd yan ócäg bënn yij lany keny. Ki keny-a nyudhi yan yi yïn thyew ya ying-a yij lany. Ya kwäj ki ber gøn, kinni en ca lïng, ki møg-a lïngi en, wiy yï ókööb ki gøn, wiy ópäddi yïn, ki møg-a a dwaddi pädden, yïn a wëy kwërø. Ama bene gïn-a ágwed ki beri, kinni wø ópäddi yïn. Wiy ópwönyi yïn, yïn a wëy kwërø, ama bene yïn a ba jal pwöny adyër. Wiy ócëjji yïn, wiy óköbbø yïn, kì yij nywag men. Wiy wun a wëy wödø, møg wööd, wë wööd menani, obëëd a wönwu kelli wun ceth, omëggi wun dhanhø men-a nud yi keny-a dhi en a dwadd. Kinni wönani wäthi yethi yïthi køn. Pwøj ba møgí ka dhwøng ba mi yïn o wïy ki wäd ki wëy kwërø. Kipe yïn a yøl jwøng dyër jwøng nënn, yïn dicängtïn e gwøg gwøg yïn. Amen. Gïjø men-a ocag yan ki nywag ba wïtung mi gwøg, wïtung mi gwøg. Wïtung mi gwøg kì yie wa a ji møg-a yie. Jwøk pwöny-a dï ngø kì kwøbbi gwøg? Jwøk pwöny-a dï kì ri kwøbbi gwøg? Jwøk pwöny-a dï kì ri kwøbbi gwøg? O ama ya kööbø ka yïn, yïn a dhanhø men-a kedh be pwöny ki kwøbbi Jwøk, kì pöny-a kedh yïn. O anan yï dwöög yi jur wun a yøl Cøl. O yï cøgø ki pwönyi gen, ge pwönyi yïn ki kwøbbi Jwøk. Keny-a kedhø yïn, kì yij pödh men-a kedhi yïn, a kääl yïn ka yï pwönyi kwøbbi Jwøk kì kunani. Ji møg-a bëëd ge nudø kì yij keng kì kenyani. Keløg ge ba tyëng man, a jøg cwøw. Da dhanhø kì kelli gen, me jaadø ki gwøg, me ba gøøg. Wïtung, men-a ba wïtung mi gwøg. Jammì møg-a ngäny gen ki gwøg. Jammì møg-a ngäny gen ki gwøg. Kì wïtung mi gwøg. Ba jammì me bëëd dï ngø? Ba jammì me bëëd dï? E jammì møg-a ngäny gen ki gwøg. Anan, yï käl, yï kïdhi kunani, ka yï pwönyi gen ki kwøbbi Jwøk. Keny-a adwöögi yïn yij piny, men-a cwøl-a piny wun. O yï bï be pwönyi ji. Ji ge pwönyi yïn kì dï ngø, kì wïtung, men-a ba wïtung mi gwøg? Wïtung mi gwøg. Ge pwönyi dï ngø? Ama anan, wun a kääl yïn, ba wööd me dwaddi kinni o dhanhø bëëd Jwøk nënni kì ri køn. Cøl, apwöny-a dï yi yïn ki wïtung mi gwøg? Wïtung mi gwøg. O wänyi menani, pwöny-a dï ngø kì yij kwøbbi gwøg? Menani ba gïj ákyel. Ryeew gen, ji møg-a yud yi yïn kunani keny-a pwönyi gen, ka pwönyi gen kì kwøbbi bëëd mi wïdh. Kwøbbi wïdh, anan kwøbbi gwøg. Ji ni ge pwöny-a dï kì kwøbbi gwøg? Ryeew gen, kì kwøbbi wïdh. Dicyäng, ji møge, thuu møg-a göög anan, kì kelli ji møge, oneni yïn kinni gïgï cam møg-a nyi camø ji, kì cyäng-a köbbi ba cyäng-a nyi kwaj Jwøk. Gïgï cam møg-a nyi camø kenyani. Anan yïn a ókwërø, yï bï, yï ba dhanhø ma räng ki kwøbbi Jwøk. Anan yï cwöl yi tyëng kal, men-a yï gen di thøø. Da wëy me nud me göögø kì ngäj thøø menani. O wëy møgani, ba gø, nu gø ka ber dha men-a thøw ked køn. De, käl me gïr, käl me gïr dicängtïn, kì thuu møg-a cwöb kì yï gen. Jamm-a ying cingi gen, ge lunyø ki käl. Ji me gïrø, ki nying thuu møg-a cwöb gen anan. Cwaggi gen da köör. Cwaggi gen da köör. Keny-a nyi cïb yïn, yïn a ókwër. Keny-a nyi cïb yïn kì kej-a cyäng-a kedhi yïn be käl wun, cwølli kì cyäng kej-a kwäj. Da kany me nyi kwøbbi kinni, ya ji møg-a ba ókwër, tyëng bur Jwøk gø kïdhi gwëggi kun cene. Gø ka tung cene, yï ge da tung mi gen, men-a ónëngi gen ki gï cam. Wänyi Jwøk ca kwøbbi kinni, gïni cam men-a ying bøli yi en. A ci bøli yi en, ba rummi kì ri køn. Rummi kì ri køn. Ki ywa gwøgi. Rummi kì ri køn. Ji me gïr ge pädh yi wïdh, kì cyäng thøø men-a cwöb kì yij gøl gen. De wänyi Jwøk pwöny-a dï ngø, ji ni, ji møgø ni ge pwönyi kì dï ngø, kì yij kwøbbi wïdh? Kì kwøbbi wïdh. Wänyi kwër pwöny-a dï, kì ri kwøbbi wïdh, wänyi kwër pwöny-a dï, kì ri kwøbbi gwøg? Anan, men-a ni ba jamm-a ryew. Gwøg ki wïdh. Wänyi kwër pwöny-a dï, kì ri kwøbbi wïdh? O ji møgí, møg-a pwönyi yïn, kì pwönyi men-a pwönyi gen yi yïn, ge pwönyi dï ngø, kì kwøbbi wïdh? Ama anan, wänyi kwër, kì wänyi mi Luk, wänyi Luk, gwed 6, wänyi Luk, gwed 6, kwan 35. Yëso okööbø kì kenyi ni, kinni, tyëng-a yïëy, ba gen, o cing gen obëëd da jamm, o ji okønya gen. Ji obï yï gen, e ge dwaddi kinni, o gen ge wïdh ki gïï piny. Men-a ni, ba gwøg, men-a ni, ba gïn-a kømmø yi Yëso, ki ber tyëng-a yïëy. Bëëd gen, ba kinni, pädhi gen, a wïdh. Da gen obëëd, e cing gen thij. Gen obëëd, e cing gen da jamm. Gen obëëd, a gen a di jamm kuny anan. Pwönyi ni, pwönyi menani, a pwönyi ji møg-a yäng yi ken. Men-a di yïn. Kwøbbi jwøk møg-a pwönyi kì ken men-a di yïn. Pwönyi a dï ngø kì kwøbbi wïdh. Nyel cwøll-a Solomon. Solomon. Cyäng-a bëën wäg kì yuu jwøk. Cyäng-a bëën wäg kì yuu jwøk. Gyëdh møg-a yäng, a kømmø yi jwøk kinni yuu gyëdh yan. Gyëdh møgø ni keny-a kedhi gïn, keny-a kedhi gïn, keny-a kedhi gïn. Ki yïëdh-a kedhi gø bëën-a bän. Gïn-a cwöb kì cyäni jammì møgø ni, ba kinni ápädh cing wëy møg-a wïdh. Ka e käbbø ki jammì ma wïdh en, áwïdh-a yï rädh mëgø, rädh mi pödhi mëgø na yï wïdh en ki jammì. Ji møg-a jaggi en, ji gwajji en, ji gwajji en, ji gwajji en, ji gwajji en. Jammì-a gwajji kì cing ji. Jammì møgø ni nuddi kääl wäg. I jammì ni kì yïdh-a köör mø wïdh. Ádøg be rum, ki ber pödh men-a kyel. Anan ákedh pödh menani, pödh men-a kyel. Áwïdhø ki jammì yi jal mëgø, rädh mëgø yi pödheni. Anan, cwag gø gøggi mø ngø, ágøggi cigg-a pyed, kipe kwøbbi köör mø wïdh. Angø møgni wïdh kipe o iri gøn kääl wäg. Gøny, o akääl wïdh, gøny wäg kì munu gøn. Angø gwøg gen. Jalni gø nëngi en ki myër 20 e kelli myër piny Galili. Myër 20 kì kelli myër piny Galili. O møgni gø yudo yïn kì i mal wäj mi ränh, gwed 9 kwan 11. Menani ba rädh mena pädh cing wïdh. Adi me gweden kì i wänyi a köben e ca ji ki cïje kì i wänyi gac 22, gwed 22, kwan 7, kinni ngan-a nyi wïdh, nyi ca gwøge ba bäng ngan-a wïdhi. Ngan-a nyi wïdh, nyi ca gwøge ba bäng mi ngan-a wïdhi. O menani ba gïjø men-a yudo en kì yij bëëd mi gøn keny-a jagi e jal-a yïëy wïdh en ki jammì. Jal-a yïëy wïdhe jammì, keny-a gër en ki kal gøl gø men-a gër en, ámà ki run 13 e ca gyër. Jal-a yïëy wïdhe ki jammì, menani jammì nyi ngäl en, jammì ágøggi en bënn, akälli ya nyum møg-a gøggi bënn a ngenyen. Wïdh men-a yij gøn ápädh en, ágöggi ba bäng kì cing wïdh menani. Bënn-a áköbben kinni, e köbbe ji, kinni wun wuku pädhi cing wïdh. Kipe kinni ngan-a pädhi cing wïdh, ledhi wïdh, árum yïa ki bël, árum yïa ki yod, e ledhi køn. Ya gøggi ya ba bäng kì cing ngan-a wïdh yan, de ba kinni wun wuku pädh yij wïdh. O ka köbbe en kinøw, ákyëddi gen. Ji pwönyi en kì kwøbbi wïdh. Kì wänyi mi gac. O jwøk kire kì tyel mal, kì yij wänyi mi jøli cigg gwed 28, kwan 12, gïn-a ákwøbbø yi jwøk kinni keløg-a møg-a ólïngø yi wun. Keløg-a møg-a ólïng yi wun. Ka wu bëëd, ni mi ka ciggi wun, ka cigg-a ómïdhi wun. Pädhi wun ówïdh, da wun óyïö wïdhø yi ji ki jammì. Ba ka köög kì wun óyïö wïdhø yi ji, ba wun ngø, wun a cing wun thij. Menani ba gïn-a kømmø yi wäny jwøk, ki ber kwøbbi wïdh. De, ángø ácwöb, ji thyew, keny-a lunyi gen, ki bëën wäg kì yuu jwøk ni mi ka bënni Solomon, kì yöö mi jwøk. Ángø akøri møg-a lunyi pädh pi yï gen ba kinni ge pädhi cing ji ma gud nying gen, ka kömi ge käbbø, kömi ge ka ge gwaj. Ni mi ka bëëde kinni wang meg kelli run. Run piny Cøl, da bøl keny ma bëëde Cøl cigg-a gwaj. Dhanhø men yïddi dhög cigg-a gwaj, dhanhø men yïddi dyëg cigg-a gwaj, ge Cøl-a bëëde ge gwaj. Keny-a ábëëni tyëng Israil wäg kì yuu Jwøk. Kì yij wänyi mi, wänyi men-a cwøll-a wänyi mi Nimaya. Wänyi mi Nimaya, ka kedhø yïn yi rij gøn, o kööbø kì kenyani, kì yij kwøbbø ngø, kì yij kwøbbø wïdh, men-a yï gøn, nywag ya ki yïn en. Ji ápädh cing wïdh, wïdh menani ngø gwøg gen, ma kinni mïri, da ngïny me dwaddi mïri cwaggi me ba ngïny gwäj. De kipe o ngïny gwäj møgani cøl gen. Dhanhø nyi ca yod yï gø, ca yod en kinni bong gï men nuddø cing gøn, ca kedh be wïdhø ki gïï piny kì yï dhanhø megø. O gïj menani gø kääl en, o gø lunye ki cøl, e cøl mïri. Men-a dwaddi akum, bak mi gøn, kinni bak mi o cigg-a gwaj. Menani ábëëd dhye-o ba nyudhi, o kwøb møgani óyoddi kì wänyi mi Nehemiah, gwed 5, kwan 4. Møgani ba gïj men-a kööb kì kwøbbi wïdh e kenyani. Pödh men-a nud dicyängtïn, a Cøl-a ba pödhe, pödhani ngänyi wun kinni wëy wïdh ojäg-a kì rej gøn. De anan, tyëng-a yïëy, gïjø men-a dwadd kì bër gen, kì kwøbbi wïdh, ma kinni ge pwönyø yïn kì di, keng Jwøk, men-a kwøbbi Jwøk møg-a pwöny yïn, kööb-a di kì kwøbbi wïdh. Da ma ye kyel, ma bëëd jal gøl gø thøø, o nywøl gøn ge dwar kwa, ge dwar kaab. O ngan dwaddi kwany gen ba bang, ka bëëd kinni may menani áwïdhø ki jammì yi jalani, jal-a yïëy wïdh en, o anan, jammì møgani ge dhölø ki culø yï gøn, ngan a yïëy wïdhø jammì, jal-a yïëy wïdhø jammì, o kööb kinni nywøl ngan ni gø ci a kwany en, o ge göög-a yï ge ki ba bäng mø gøn. Ámen-a yiel møgani, yi cän ba jal töng, men-a yïëy kedh en, ayøl jal-a cwøl-a Elisha. O møgani gø yoddi yï kì wänyi mi gaj 2, gø yoddi yïn kì 2 wänyi mø ränn, gwed 4, kwan 7, kwan 7. Wänyi 2 wäj mi ränn, 2 wäj mi ränn, yuu kedh yi gwed 4, yuu ceg rang kì kwan 7. Jal töng en a göög e ba dhanhø men-a kuny kì kwøbbi ngø, kì kwøbbi kääl dhanhø wäg kì de kääl mi wïdh. De wa, wa ji møg-a pwöny ki kwøbbi Jwøk. Wänyi men-a pwöny wa, cigg møg-a pwöny wa, yi käjj-a pwöny wa ki kwøbbi Jwøk. Wa di pwöny gen, wa pwöny ki cigg møgani kì kwøbbi wïdh. Yan a kööb kì bøli en, ya rang ki kwøbbi Jwøk, kì keny-a nyi rang ji, nyi rang ki kwøbbi Jwøk. Cigg møgani ge tøg. Ge ba pwönyi keny-a møgani. O ya kujwø kì keny-a rang yi kwøbbi Jwøk, cigg møgani ge pwönyi yïn. Kinni o ji o pwönyi yïn, kipe kinni o ge bëëd nying gen ba yeb, o ge cöggi ba pädhi cingi ákääl wïdh. A Cøl-a di dicyängtïn, a cwag gen di köör mø wïdh. O a Cøl-a di dicyängtïn, a gwøg, gwøg mi gen ba gwøg mi wïdhi ji ki jammì. Menani ba kyel. O ama kì yi kwöng mi Cøl, ngenyi lwøk. Men-a bëëd nud, ngenyi lwøk, men-a bëëd nuddø kì kääl Cøl. Ábëëd ba yöö mi ákääl wïdh. Dhanhø megø cing gøn ájad. Ka ájad en ákedhi dhanhø me cing gø thij. Áwïdhø ki jammì kì yïëy, kan áwïdhø dyel. Áwïdhø wadh, wïdhø dhyang. Gïn-a áwïdh en, anan gø áwïdh en, ki nying kinni yïdø nya gøn me ce pïdh. Anan nyagø meni ka pïdh en, anan kwör meni nunu cwag gøn. Kwör meni ni ama nuddø kì cwag gøn, á ngø gwøg en, en a kääl kwøb kinni nya gøn, gø lwøg en, en a kääl kwøb lwøg. Nya gøn gø wëggi dhanhø men-a yïëy wïdh en, kipe kinni o yï gø kääl wøg kì ákääl mø ngø, mø wïdh. Áwïdhø ki gï piny, ki nying kì yïe da nyagø men-a ce pïdh. Rum gø be ba rum wïdh. Cøl menani, menani ba gïn-a bëëd nuddø kì yï gen. Á ngø ápwöny gen yi wun kì kwøbbi jwøk møg-a pwöny wun kì käjj-a pwönyu kwøbbi jwøk. Menani ba witung. Witung men-a kyel, ba witung mi canwang. Mi canwang. Mi canwang. Tyel me gïr, wa nyi ca lïng ki wör, o wör møgani, ge kööb-a yi kì tyel mal. Ca yudi kinni da rum me nud me nen kinni kömi läb menani. Ka bëëde kinni yï da jammì møg-a ba jammì kömi läb kenyani. E nen kinni menani ba rac. Bene adi alidho yïn kinni da wör me kööb, me cïj ji kinni ko bëëde cingi da jammì me nud. Ba kinni wör møg-a kööb kinni, kwøb møg-a kööb kinni ko di gïï piny me nudø kì cingi. Møgani ba gïï piny me nud ma rujjø ji ki yöö me kì yïng arac, ma kääl ki wøk kì yi bëëd men-a ba pyelø yi jwøk ki ber gen. Ki ber gen. Ki ber gen. Kipe kinni ka kedhø yïn yi yï wäny, yi kwøbbi jal dwøng. Men-a ba jal Samiri. Men-a køny dhanhø men-a pädhi cing kur. Keløg olidh yïn, da ókwër, da ókwër ma kwøb kenyani, o da Libai me nud ma kwøb kenyani. Libai ba dha men-a oluny gwøg ba ókwër. Gen áryew ge bënn, dhanhø meni gø lidh gen, dhanhø meni ge pödh. Keny-a bënn e gac, wac ka wänyi witung jal Samiri, jal Samiri bï e yïe da ngø, da jammì me nudø kì yïe. Jammì møgani en a lwängi yi køny dhanhø menani. En a lwäng jammì møg-a nudø yïe, yïe da läy men-a kömi nyi cädh, ka ni läy ni ba ader, ba amal, ba kyeny, ba kinni bï, ay da läy, läy nud me kääl en me kömi gø cädh en. Läy ni, en a gø kïdhi gøn dhanhø menani. En thyew yïe da møw, men-a nyi lwø käjj-a yi ki de ked, a nyi lwø ked. Anan, keny-a de ked mø dhanhø menani, kedi ni gø lwøg en. Dhanhø menani gø rug en. Anan, dhanhø menani en thyew yïe da ngïnyo kì cinggøn. Dhanhø menani gø käl en a kïdhi keny-a turi. Yëso kì kenyani, gïn-a lunyi yi en ki kwøb. Gïn-a lunyi yi en ki kwøb. E köbb-a dhanhø men-a ba jal kwøb jwøk. Dhanhø men-a rang kwøb jwøk. Gïn-a lunyi yi en ki kwøb ba kinni kedh ka yï göögø kinøw. Kedhi ka yï göög kinøw, ba kinni kedhi ka yï dïd. Dïdø jammì ni, jamm-a wiy yïn, o yï kuny ki ji møg-a dwaddi køny. Menani ba witung yi keng jwøk. Ji me gïïr gen ca kwøb kinni keng jwøk ba Catholic. Møg-a kyeli ge bï ge ngø ge kääl yi Catholic. De keng jwøk, keny-a cäg en kì cyäng-a bënn wëy kwërø. Bene cyäng ni en a cäg keng jwøk. Kwanni ji kì cyäng ni a kwøb kì wäny mi gwøg tyëng wööd yi kwan gen ba 120. Bene ji møg-a kömi ge bënn wëy kwërø. Ka kedhi bøli, a yï räng, a yï räng, ba kinni ji a kömi ge bënn wëy kwërø, ge taay. Keny-a kedhi gen, myër-a taay gen. O gïj men ni cwøw a Jerusalem. Myër-a taay gen, ge göögø ki keng jwøk kì käjjani. Adi me yudi di cyängtïn, kinni da wäny jwøk, da wäny kwër ma gwed, da wäny ma gwed, gwed tyëng keng jwøk mø ying Ephesus. Ge ba keng jwøk, pathi tyëng Röm, pathi tyëng Catholic. Da keng jwøk ma wäny jwøk ma gwed tyëng keng jwøk mø ni ying Galatia. Tyëng Galatia ba, ge pathi tyëng Catholic. Wänyi a gwed tyëng Pilipi. Wänyi a gwed ka yodi kinni wänyi a gwed yi Pøøl gwed tyëng keng jwøk men-a ni. Gwed tyëng jwøk men-a ni. Menani thyew ca yï ki nyudhi kinni keng jwøk a bëëde ge ngeny. Ge nuti bëëde ge ba Catholic. Ge bëëde ba keng me bän. Anan. Keng jwøk pwönyi adi kì yij kwøbbi canwäng? Pwönyi adi kì yij kwøbbi jaat? Dhanhø men-a ying yij jaat, ka rumø en ki yïëy ki jwøk, wäny jwøk menani pwönyi adi ngø kipe kwøbbi kinni dhanhø menani kääl wäg? Kì cing wëy møg jaat, wëy møg canwäng. Á ngø a pwönyi wun ki ber jini, kinni o ji møg-a ying yij canwäng. Ni ka wör yi jøn-a dhøg kinni jaat pathi canwäng o pathi yïär. De canwäng ba ka yï ywög-a mal kinni yï jaat. Møgani ba møg-a kääl, a kidhi ji wör yi jal löng, a cäg jøn-a dhøg. Kinni canwäng ki jaat pathi yïär. De yïär ba ka yï ywög-a mal, kinni yïn yï jaat. Anan keng jwøk ka bëën ki dwa gyer ki keng. Ka bëën da ki dwa ngiew ki jammì møg dwa ngiew ki keng. Ge nyi ka yï møg ngø? O ge kän, ge yïddi ge kän ki jammì mø ger keng. A men ngø? Nying gen ying yi men ngø? Nying gen ying yi men ngø, kinni a men-a cuggi gen ki køny? Ngan-a cuggi køny ba men ngø? Menani ba gïj ákyel. Keløg yï pwönyi ji kì yij kwøbbi kär, kinni kär rájø kì yij keng jwøk, ji møg-a pwönyi yïn kì yij keng jwøk, kinni jini ge pwönyi yïn, kinni kär, mar kär ba byerø orøg. O men bene gïn-a nyi kidhi yedhi rumi ji, kì yij pwöny men-a pwönyi yïn. Anan, ka bëën yï dwa gyer ki keng, ka bëën da gwøg me dwa gwøg ki keng jwøk. Yï ca gwed ki wäny, yï ca kadhi ka yï ji møg-a nenø yïn me tøg ki yi keng jwøk. Anan yï kadhi yï gen ge gwedi ki wäny, ba kinni yï da ør jwøk me dwaddi ger, yï da jammì me dwaddi ngiew ki keng jwøk, de wu dwaddi kinni o en kuny. Møgani ka wöm gen ki pwöny men-a pwönyi yïn awà, ki gïn-a gwøg yïn dicyängtïn. Ca yod yïn kinni da gïï piny me ba ying ki køn. De keny-a ákedh yïn, pödh-a ákedh yïn ka pwönyi kwøb jwøk, pödh-a pwönyi kwøb jwøk kunani. Keng jwøk men-a yud yïn, keng jwøk men-a ger-a men ngø? O ger gen kì dï ngø? A men a cingi kälø yi jamm-a ger keng menani? Ba ji me ying keng menani. Ba ji me ying, me ba ying keng menani, a bï a ger keng menani, kipe kinni da ákääl me ábëëd nud kì yij gwänyi kwërø, kì yij kwøbbi gyer mø keng. Da räth men-a wang-a aør wë Yëso piny, räth men-a wang-a aør Yëso piny, räth men-a cwøl-a Herodis kì wangani, jal-a ámujø ki cigg kinni näg-a óthønh bënn, cag kì yij dhanhø men-a run gø ba áryew gïti piny, men-a ba nyel jal kinni näg. Jalani kääl-a thøgøl wä Isak, nyel-a cwøl-a Iso. O thøgøl ni, thøgøl Iso be da kwëng me ábëëd nudd ki bër gøn kinni ba gen óci jag, de path gen yi jag thøgøl thøgøl Yakob. Anan, nyel-a kääg thøgøl Iso ábï piny Israil, tyëng Israil gø jagen. Anan ka jagø jini, a en a jag jini, a keng-a mi gen, keng-a pädh. Ágöög kipe kwøb kinni keng dø ngø, dø tyëng mal, keng dø ger, keng dø tim. Ákunyi kipe kwøb dø keng ki tim, keny-a di jammì møg-a rënyø kì ri køn. Anan ágöög ba dhanhø me per gø teg kì yij tyëng buri jwøk kì wangani, ama en ákunyi kipe kwøb gwøg keng. Á ngø ágöög kì yij møgani cen? Ádø kinni ba lwängi gen ki cïj, ba lwängi gen ki jwøk, ba lwängi gen ki kïdhi yöö men-a ba dyër. Dhanhø menani kì cen en a nägø thønh kì Bethlehem. Kì yöö mi kuny men-a køny gøn, e køny men-a ba bur jwøk. Men-a bëëd ki jaat. Anan, bur jwøk menani, a dhøg gen a mïj gen, kipe kwøb orøg mi jalani. Wäd gø thyew ka lunye bënn, e law menani, wäd gø menani, a bëëde wørø yi jini kipe kinni wïyi gøn, a bëëde wørø yi ókwër, kipe kinni wïyi gøn en a göög ki gwøg me dwøng, gwøng a gwøg ki keng. Anan, nya nyelani thyew a luny ki ngø? A luny Jøn wïj gø ngøl en, Jemes wïj gø ngøl en, a bëëde ba dhanhø me ci gwøg ki jammì ba ying kegen, a dwøj gø cwöm en thyew. Kì kejini, ca yudi kinni a kääl møg-a bï, ki gööj ka bëëde kinni dhanhø menani ba tyëng bur jwøk ge bëëd ge ying yi wang, ge ya yi can wang. Ge ya yi can wang. Anan, ngaraj a bï, a ca wen a kääl yi ngø, ji møg-a cing gen thij. Ka jini ge göggi di ngø, ge göggi ma pädh. Ge göggi ma dhur piny. Anan, dicyäng, da ji me nyi cwöl kì yethi keng. Me nyi töjø ki läw tär, ki wëëni men-a mar. Me nyi töjø yethi gen. Ba, e ba ken ogem jiddi ki yöö me muuj gen. Wäny jwøk ca pwöny-a di kì wiy tung menani. A men ngø a gër keng. A kwäg men ngø a gër keng. Ji møg-a kwayi yïn. Ji møg-a kwayi yïn. Kì yi kwøbbi can wang kany yakø, yi kwøbbi can wang. Mi ji møg-a yïëy kì yi keng. Pwönyi men-a nuddø kì wäny kwër, men-a kööbø, kì kwøbbø kyel pyär. Kyel pyär. Ba yöö men-a gwøgø jwøk, kipe kinni, o kwër. Ji kuren. O ji orumø ki beri ji. A men ngø a ying yi jaad. Kipe ka kääl ákyel pyär. Ka mëggi ókwër. Ókwër ca lunyi rum kì ábïngwen men-a döng kì yï nganani. O anan, en lunye kedh bøli jwøk. Ay lidh e, ka lidh en kömi kyel pyär men-a kääl. Óbëëde ba ngïjji kinni dhanhø menani ba gyëdh. A pädh-a gyëdh. Dhanhø menani ba gyëdh, a pädh-a gyëdh. Keløg a pädh-a gyëdh, men-a wøng-a kinni, dhanhø menani ba ying yi yöö men-a dyër. Menani ba yöö men-a o cïb gø dhanhø menani piny, o pëggi piny, o dhanhø menani gø pyëny en, o dhanhø menani ge kwäjji ki gøn, o dhanhø menani pwönyi en. Kinni bëëd men-a bëëde ying yi can wang en. A bëëde kinni gïn-a yoddi yïn ba røm. Gïn-a yoddi yïn ba røm. Ba røm ki jammì dwaddi yïn. A pädhi gïn-a dwaddi jwøk ki beri. De yïn, yï dwaddi dwöög yï jwøk kipe yïn. Gïn-a dwaddi ki beri, ba kinni yï bëëdi ba dhanhø men-a ba gyëdh, yï bëëdi ba dhanhø men-a kuny. Menani bene gïj men-a a ying ngäj. A ngäj-a kyel pyär. Møg-a kyel ba wiy tung mi pwøj, keløg gø yod en kinni ki dyër, dhanhø menani kì yï kyel pyär men-a kääl en, ábïngwen men-a döng yi cinggøn, kì kenyani, ci ka yod kinni ki dyër, dhanhø menani ki kyel pyär men-a kääl en, men-a nyodhi kinni ábïngwen møg-a döng, ba bïngwen me ngeny, men-a nyodhi kinni dhanhø menani, cedh-a yi yuu jwøk, yi yuu dyër. Kipe kinni, jwøk á yod, jwøk á ngij, a yi bëëdi nyig gøn. Ni mi keløg gøl di yïn da jal kär, ma bï yi gølí. Ka dwöög e wäg, yi gølí. E yij meddi pyëw ka dwöög ka töng-a gølí. Á ngø bï ka, á ngø bï wäg yi pyëwí. Gïnani kyel pyär ágwøg e ba yöö men-a nyagø liny mi can wang yi ji møg-a ba ókwër kì bëëd ji møg-a kway gen. Menani ba ákyel. Yi kelli yïëth møg-a ngø thyew. Thyew kì kenyani, kì ri møgani, mi kwøb wïdha kømmi ya tin. Keny-a bëën Yëso cigg-a gwäj men-a nyi kwøny, a nyi gwäj ba mi keng jwøk. Keny-a bëën Yëso, a bëën Yëso ki ber ji mø ying bang gøn, ama ge ba tyëng Yëhud, yuu áyiel gwäj mi gøn, ba yöö men ba ngäng. O menani thyew ba nyudhi kinni, ka yïëy Yëso yi yïn, ka yïëy Yëso yi yïn, kelli jammì møg-a nyi gøggi gen, ba kinni, ba dwaddi en, kinni yï bëëd cwaggi dwaddi kwör. Yï bëëd cwaggi dwaddi kwör. Bene ayudi keny-a bëën kwøb møg-a nud kinni o ya gøl kwör men ka gen odwaddi. Nuddi kwör menani, gø yiel en ki yuu áyiel køn. Gø yiel en kì yij Pïtør, Pïtør óköbbi en kinni kedhi, käb ka badh, ka yï keny-a nam. Ëj men-a kwøng yïn kì maak. Ka ëj menani, dhøg gøn yieb ka, da ngïny men-a yudi yï ka käl, ka mëggi yïn kì beri, kì bera. Anan, kwör men ni dwaddi cwag ya gøl bënn gø yiel, gø käl wäg. Menani en a ba nyudhi kinni, buri jwøk men-a kwäy yïn thyew, ya døg yi møg tyel møg-a wiya tïni. De, menani thyew ba ákyel. Ama canwang, men-a tïni, ji møg-a pädhi yi canwang, ge ngø, a ngø lunyi nywøl yi canwang, ákääl-a akør mø ówïdh. Ákääl-a akør mø ówïdh. De ji pwönyi yïn kì dïngø kì witung mi kwøbbi canwang kì yij keng men-a di yïn. A ji dïngø a ying yi canwang kì yij keng men-a di yïn. Møgani ka nywaggi ge yïn, ka nywaggi genani kipe kinni, ba jammì møg-a álidh yan kinni ge nuddø ki pwöny ji. Käjj-a myër mø kedhø na ba däg. Jammì álidh yan kì yij myër møgani gen a däg. Áyod yan kinni ki dyër da jammì me nuddø ki pwöny ji. Yïëdhi keng møg-a pwönyi gen ki yïëdhi me ngäj. Kipe kinni, koløg ji møg-a ying Vatikan. Ji møg-a ying Vatikan a nyi kääl en e ba nyudhi. Ji møg-a ying Vatikan. A ji dïngø kì Vatikan a ba tyëng-a áyïëy, a ying yi canwang. Kipe kunani, en a nyi kääl o yi ji møg-a pwöny, a pwöny Cøl. Kipe kunani en a nyi kääl yi pwöny, men a nyi pwöny Cøl. Menani ba gïï piny. Däg nywäg ba møg-a kwøbbø yi wänyi kwërø. Kì witung mi jammì. Cøl-a bëëd gen ca känwø ki møw kì thøw. Ge ca känwø ki møw kì yij thøw. Ge ca känwø ki møw kì yij caggi dhyäng. Ge ca känwø ki møw kì ri rij. Anan, wäny jwøk okööbø yi kenyani kì witung mi mädh. Ayøla møw. Ji ábï ni mi ka köbbi ya wä. Kinni Cøl-a áyudi gen e ge wugø ki wär me ba gwøg ki pyën dhyäng. Cøl-a áyudi gen e ge wugø ki ogødh me ba ngïny kì yij pyën läy. Ya ángø a gwøg gen ki bër kinni o Cøl pwönyi, ángø gwøg gen ki bër kinni o Cøl ogögge ki ogødh me døøj, ogögge ogødh. A ogögge ki wär me døøj. Ángø pwönyi ki Cøl møg-a áyïëy. Bøl kenyani. Witung ni, ba witung mi kwøbbø gwøgi cing. Gwøgi cing. O gwøgi cing meneni, en a kømø kinni, yij wänyi, kinni, gyëdh obëëde nudd kì yij gïj men-a nywal a gwøgi ki cingi. A ji yi dïngø, dicängtïn, a jadø ki gwøg me gøggi gen. O gen, ge ba tyëng-a yïëy. O ba yïn, a pwönyi gen, ya kööb ka ji, møg-a pwöny kwøbbi jwøk. A pwönyi ki kwøbbi jwøk. O anan, gen a ba pëj, møg-a pwönyi ji ki kwøbbi jwøk. Ji møg-a pwönyi wun ki kwøbbi jwøk, dicängtïn, a ji yi dïngø, a jadø ki gwøg me gøggi gen. Kì kwøbbi gwøg, kipe o dhanhø bëëde ba dhanhø me yïddi ki gwøg, dwaddi bëëde da gïj me ngänyi en ki gwøg. Dwaddi bëëde da gïj me ngänyi en ki gwøg. O en kì yij wänyi men-a a gwøg yan kì wun men-a pödh, run-a áryew møg-a pödh, kì yij wänyi meneni, ba gïn-a da keny me møn ba gwed kinni, á ngø ngänyi en ki gwøg. Á ngø ngänyi en ki gwøg, kipe kinni, o ba yöö men-a yod ji, møg-a nudd kì keng. Men-a di yïn, yïn a yøl okwer. O ji møg-a ying yi keng yod yïn, a ji dïngø, a bong jammì me ngänyi gen ki gwøg. O yïddi yöö me køny ge yïn, kinni o ge dïddi gen ki jammì møg-a lwängi gen, men obëëde ba jammì møg-a ngänyi gen ki gøgg. Ama jwøk thyew, dwaddi kinni o yïn, yï bëëde da gïï piny, me gwøg yïn, me ngänyi yïn ki gwøg, me ngänyø yïn ki gwøg, me cwøl kinni yï ba bødhø gøn, yï ba bødhø gïnani meneni, yï ba bødhø mi gwøg gïnani. Ni mi ka bëëde kinni jal-a gwenni jalani, men-a pädhi cing kur, gï-a käl en, keny-a turi, dhanhø men-a tur, ba dhanhø men-a ngäny, a yïddi ngäny wøw mi tur dhanhø. Ji møg-a nudd kì keng men-a nudd, a jaggi yïn. Kun-a ákedhi ka pwönyi kwøb jwøk kunani. Ji møg-a nyi bëëd ge nudd kì keng. A jamm-a dï a ngänyi gen ki gwøg. Ge gøggi jammì me bëëd dïngø. Anan, ka ënyi mac, yi keng men-a di yïn. A men-a nyi dwa yïn be gwøg mac meneni kinni mac gwøg gen. Wïnyi ca kì be kïddi ki dhanhø. Ka bënn, keng jwøk dwa göög ki jamm-a nyi kwädh, ki yöm nyi kän ki yöm. Ka bënn kinni piny mi gø dwaddi gwøg. Ka bënn kinni wu dwa gër ki keng jwøk. Ji møg-a nyi gër. Ji møg-a nyi gwøg keng, a göög ki gwøg jamm-a gø kì keng bënn. Wïnyi ca kì be kïddi ki ji. Ji møgani, ge nyi kääl wun wäg. Ge nyi kwany wun kì kelli ji møg-a tyëng-a yïëy. Kipe kinni o jwøk kwäj, kipe kwøbbi gwøg kinni, wiy yuu gen, yuu gwøg mi gø yiebø jwøk. Yuu gwøg mi gø yiebø jwøk. Nyal-a cwøll-a Musa. Gwøg mi gøn, a bëëde ba tyeng ki kïddi. Kïddi møg-a yïdhi kömi nyi gwëd ki gwëd. Gwøg mi gøn, a kelli gwøg møg-a ngänyi ki gwøg. En ngäny gwed ki dyër, ba dhanhø me dïddi ngäny gwed. De kì kelli gïj-a lwängi ki gwøg ba gwøgi cing. A bëëde ba dhanhø me ngäny tyëng kïddi. O ngänyi gwed kì yij kïddi. Meneni ba lwäng, gïj men-a ngänyi en ki gwøg. Omen ba dhanhø me lwäng ngäny gwøg ki gïï piny ceg-a kïdhe mac, a yøl-a áyöm ceg-a kïdhe mac ka gø, ka leny en, ka gwøg en ki gïn-a dwaddi o gwøg ka gøn. Meneni ba ngäny wøw mi gøn. Meneni ba gïj men-a ngänyi en ki gwøg. Wëy Yëso Kira, a bëëde ba dhanhø me ba bødhø mi gwøg ki wud, gur ki wud, gwøg ki wud, bene gwøg mi gøn. Ji møg-a bëëd ge nudd kì yij wänyi bënn, møg-a bëëd ge ba ji me cwøllø yi jwøk. Ji møgani ge bëëd ge da gwøg me ngänyi gen ki gøgg. Kipe kinni opan wänyi keddi gøn. Men-a gwed kì ør gwed. Opan wänyi meneni keddi gøn. Dwaddi bang gïj me nudd me da ba jwanni, ba dømi yïn kì døøj. De dwaddi bëëde da gïï piny me ngänyi dhanhø ki gwøg. Ji møg-a ying yi keng. Keny-a ábëën gen, Cøl-a áyudi gen. Ji møg-a bï a gër ki keng. Ji møg-a pwöny, a pwöny wun ki kwøbbi jwøk. Ji møg-a wäny mi ciggi jwøk. Ji ni, Cøl-a yudi gen, e gen gø ki mø mi thøw. Gø ki mø mi nyim. Gø ki mø mi käl ki wäg yi dhyang, yi cag dhyang. Cigg-a pwöj gen. Anan, kun-a kääl en. Da käjji me nyi gø ki mø byangi. Da käjji me nyi gø ki mø mädhi. Yi käjji ni, cang-a rijji ki ri gen, da mø me cwøl-a ba mø rijji. O mø ni møg-a ji. Keny-a bëëd ji ying yi cingi ji møg-a ba, ji møg-a nyi kuny. Da mø nyi käl yi ki köödh. Mø nyi møng ji, mø ni yøm ca cyäw. Ba nyi ngänyi ji kinni ba mø rijji. Anan. Mädhi ábëëd gøgø kì pödh-a kääl en, o ábï be kääl wun yi jwøk. O ji ni gø yud en ge gø ki mädhi møgani, da jamm-a gø gen, yuu gø gen, ba ying ki gøn. Anan kì kelli ji ni, da ji mø áyïëy ki jwøk. Á ngø a pwöny gøn ji ni áyïëy ki jwøk kinni gø bëëd yi ge da ngänyi wøw kinni mø óthöw men-a gøggi wen. Ócuggi gwøg ki yöö ma dwøng o da jammì møg thyew me nud me ge de mädhi. Da jammì me ge de mø me gïïr me nud yod. O jammì møgani gø ngänyi en kì pödhi gen. Ba ngø a luny gø Ócol ki nya Cøl ki pwöny, kì wïj tungani, wïj tung mi kwøbbi gwøg. Ócol ki nya Cøl áyud en e gur, nywøl Cøl, ge yud ge ngø, tyëng man, ge ca wöl, ge wöl ka piny, ge ca wöl, ge ca gur, ge gur ka kïd. Anan kì pödh-a kääl en, pödh-a kääl o, yi dhanhø men-a kääl wødø. Pödh-a kääl en, menani ba kinni, wiy yï rum, kinni, kun-a kääl yïn, jamm-a gøgø yi kunani, møg-a køny ji áyïëy. A kän ki ywöm kì yij ji áyïëy. Keny-a ábëën en cøl-a yud en ge ca gur, ge ca wöl. O kun-a kääl en, da thaun yï gen. Me nyi gur byel. Anan ji áyïëy. Ge ba tyëng man. Gï á ngø gø, á ngø rømmi en ki bër gen kipe kwøbbi kinni o pïddi menani gø kääl. Pïnani, ji ni kääl o kì pïnani. Pïnni mi gur ki cing. Kipe wäny jwøk mi, wäny mi jøl-a ceg ca kwøbbi kinni, gyëdh óbëëd kì gïj men-a nywøb, gïj men-a nywøb yïn, a wac men-a nywøb yïn. Menani ba gwøg ki bër kinni, ji áyïëy, gø yï gwøg-a di ki bër gen kinni, ge kääl o kì ywöm, ge kääl o kì yij orang men-a di gen. Á ngø gwøg-a ji møgani. O anan. Cøl dicyäng, nud ógurø, nud, kwi cøl dicyäng tin me nu ógurø cing gen. Ki pil, me nu ci wöl. Wun jwøk yie da run, kith, ki 25. O dhanhø men-a gur ki cing gø en. Ba dhanhø ákyel kelli ji, mø nuddø ki yïn kì keng. O ba dhanhø ákyel me kømmø yïn kinni, ba dhanhø ákyel kelli ji, møg-a kway yïn. O en anan, nuti ying-a yij orang. Menani, mi gur ka wac. Á ngø pwönyi yïn. Kì wïj tung. Mi møw, cang-a mädh møg-a gïni, mädh møg-a ngew, käjj-a ngew gen, käjj-a ngew mø ngew gen anan. Mädh møgani, ge gwøg-a yi ngø. O jammì møgani, nuddø kì piny cøl ol ge bøgøn. Møgani bënn, ge ba rum. Thyew, kì wïj tung ákyel ba wïj tung mi tyëng man. Wäj møg-a pwöny ji. Møg-a pwöny. Wäj møgani, ji ya gwøg wäj møgani, wäj-a pwöny yïn. Keny-a kedhi yïn be rang ki kwøbbi jwøk. Wäj møg-a pwöny yïn kì kunani. Ba dyër wäny kwër en-a pwöny. De, lwøm-a lwøb wäny kwër menani. Ba ájï di, a lwøb wäny møgani. Ba áwä tung-a di, a lwøb møgani, møg-a kääl-a ba gïj men-a pwöny yïn. Tyëng man, nud ma pwöny yïn. Kì keny-a pwönyi kwøbbi jwøk. O wäny men-a gïj, wäny men-a cïb kinni bene wäny menani en e yij gøn pwöny yïn. En e yij gøn pwöny yïn. Wäny menani yuu-a, a luri, yuu-a, a luri. Ngan dhaj. Ábëëd nud kì yuu lur menani. Wäj møg-a pwöny, tyëng-a nyi pwöny kinni ge ókedhi ba lunyi pwönyi kwøbbi jwøk. Wäj møgani, da tyëng, kejji cing tyëng ma nuti kì kenyani. Da rum, da ngäny wøw. Ma nyudhø jwøk, ka e nyudhi en tyëng man ka ngäny wøw menani gwed piny. O ngäny wøw menani en a käl, o pwönyi ji, møg-a ke be pwönyi kwøbbi jwøk. Da tyëng man, ma pwönyi yïn ki kwøbbi jwøk. Kipe anan. Wöni jwøk, ba kinni ji bëën a källi. Wöni jwøk menani, men a källi ji bëën en. Ba gïn-a ágwøg yi jwøk kì bëëd ji møgani bëën. Anan. Ji møg-a pwöny. Møgani ge ba pëj kipe kinni. Menani Yakøb ka ji møg-a räng ki kwøbbi jwøk, kì pödh møg-a räng gen ki kwøbbi jwøk. Ama kì pödh møgani, ge nënø ki tyëng man, ge nënø ki jøg-a cwøw. Møg-a pwönyi kajjani. Keny-a áluny yïn ki bëënu. Anan dø a yïn a pwöny. A tyëng man a di, a tyëng yïn mal. Ki kipe kinni ge bëëd ge ba ji møg-a pwöny ki kwøbbi jwøk. Ni ka pwöny yïn ki kwøbbi Jwøk thyew. Obëëd ge ba ji thyew møg-a gwed. A kuny ki, ka cing ge nuti kì wäny men-a gwed. O wäny menani en o pwöny ji møg-a ke be pwönyø ki kwøbbi Jwøk. Tyëng man møgani ka cing ge nuti kì wäj møg-a pwöny. Wäj møg-a pwöny ji. Møg-a a bï be pwönyø ki kwøbbi Jwøk. Wädi Cøl, ki nywøli Cøl, møg-a kedhi be rang ki kwøbbi Jwøk. Wäj møg-a rang wun, a ba wäj møg-a kømmi kinni bene wäj møgani, gen ba acïbe ki bër pwöny men-a pwöny wun keny-a wu tyëg wäj møgani ki rang. O kì bøl keny-a wu yodi kinni wu rum ki gwed ki kwøbbi Jwøk. Wäj møgani keny-a rang wun, wäj møgani ge gwed-a tyëng man ki jøg-a cwøw. Wäj møgani gwed-a tyëng jøg-a cwøw keddi gen. Tyëng man nu ma gwed ki wäj møgani. Keløg ba jøg-a cwøw keddi gen a gwed wäj møgani, meni nyodhe kinni kwøbbi Jwøk men-a pwönyi wun ba yö a árumø yi jøg-a cwøw keddi gen, e tyëng man tøg kenyni. Meni nyodhe kinni, keny-a di bëëde ba ka cing tyëng man. Ngänyi wøw kipe kinni, mey en a ngänyi bëëd men-a nudd-a bëëd onywøl ki kal. En a ngänyi bëëd mi wïy ki kal. Anan kej cingi gøn tøg. Kej cingi gøn tøg kì yïdhi wäj møg-a pwönyi ji, møg-a ke be pwönyø ki kwøbbi Jwøk. O anan, wäny ceg-a yieb, ba kinni dicyäng wø rang yi wäny men-a kööb ki bër ngan-a cwøl-a Debora. Debora menani, kinni bëëde ba nyadhi töng, ábëëde ba jaag, ábëëde ba dhanhø me ba mey, ábëëde ba cï jal. Yïe da jammì ángwen ma gøgg en. Ábëëde ba pëjji. Møgani ba møg kømø kì wäny. De tyëng man møg-a nuddø kì buddi. Ábëëdø piny buddi anan. Lwäng men-a ácïb ri gen yi Jwøk. Kany-a árum gen ki yïëy, jamm-a dwa gwøgø Jwøk kì ri gen. Ángø a rømø yïn kì bër gen? Kipe anan, da tyëng man ma kïdhi ør gwëëd yi wëgen kì mëgen, ka ør gwëëd mø gen tyeg gen. Anan keny-a rumø kì gwëd, ányomø töng pac, agöge ba ngø, agöge ba ci kal mëgø. Anan, jalani, nyelani, oköö kinni ci gøn, ba kinni bëëd a piny kal, pïdhi nywøl. Jammì møg-a pwönyi ki run møg bënn, keløg opwönye ba akïm. Gwøg men-a gwøg bënn gøn ki bër gøn, ogöge ba akïm. Gwøgni acög kì keny. O anan a bï en e bëëdø piny kì bøli. Agöge ba dhanhø ákyel ákyel ji møg-a yïëy. Ánywøl Cøl-a dï ngø, dï cyäng tin. A yïge di dït me dwøng carø. Yïge di ø pan wäj. O anan, ge pëggi piny kì yethi kääl, ki nying kinni ya, ma kinni gen ge pïdhi nywøl. Ma kinni gen a pïdhi nywøl. O nywøl møgani, møg-a pïdh en, ge ca kedh ør gwëëd yi mwøl, o ge dwöög abøø. O ba kinni en a pëggi piny kal, en en e ngø, en en e kinni o nywøl møgani ge dwöög, ge nyo dwöög gen, o gø nëng, o gudhi gïn ger gen, ger en, o gø nënge gï cam, o käjji gïn gøn. Anan, gwøg mi gøn ányog yij ngø, yij kal kenyani. De keløg ki dyër, keløg ki dyër, wäj møg-a pwönyi kì ør gwëëd, wäj møg-a pwönyi kì ør gwëëd, de gwøg-a, a kud meni bënn gøn, a yøl tyëng man ki jøg-a cwøw. Wïj ákyel. Wäj møgani, cigg møg-a di kääl gø nyagø mal kì kal. Cigg møgani ceg-a bëëd ge nuti yi yethi wäj møg-a pwönyi nywøl kì ør gwëëd. O cigg møgani, møg-a gwøg yi mey ki wïy, ka bëëd-a mey ki wïy, møg-a yïëy, a gwøg cigg møg-a pwönyi nywøl kì ør gwëëd. Wänyani, wäny-a gwed gen, kinni wänyani en a ba men bene yöö men a kääl wa nywøl mal. Yi kenyani, cigg møgani, wäny menani ca gwøge ba kej mey ki wïy, ki bër men-a wïy gø thøø, men-a mey gøn thøø, anan o en bï ør gwëëd, wäj møg-a pwönyi kì ør gwëëd, wäj møgani ca gwøge ba kej wïy ki mey, kipe wäj møgani ge gwøg-a mey ki wïy, e ba yöö men-a pïdh gi, a kääl gi nywøl gi mal, a kääl nywøl mal. De keløg wäj møg-a pwönyi kì ør gwëëd, keløg wäj møg-a pwönyi kì ør gwëëd, a pwönyi nywøl, wäj møgani a gwøg-a jøg-a cwøw keddi gen. Kì kenyani, ca bëëde ba pïdh mi ngan jal keth, a pwönyi ji. Ca bëëde ba pïdh mi ngan jal keth, rum ngan jal, yöö rum ngan jal. Ca bëëde ba yöö ni keth, en a kääl ji mal, kì ngø, kì ør gwëëd. Ca bëëde ba yöö ákyel a kääl ji mal, dhanhø ákyel a yøl wïy en a kääl ji mal kì ør gwëëd. De keløg wäny menani, keny-a cäng-a, käng-a bëëd nudd omëggi nyadhi pwöny, men-a pwöny kì ør gwed. Ge jal pwöny men-a pwöny kì ør gwed. E wäny menani, a gwøg-a mey ki wïy. Kì kenyani. Nyadhi pwöny, men-a óbï ópwöny, jal pwöny, men-a óbï ópwöny, rum-a pwöny ge ji, ba rum me kääl yï yïe áryew, mey ki wïy. Mey ge di ngäny wø kì wïy tungni. De, wänyani keløg gøgg-a jøg cwøw ge kedhi gen. Kì kenyani. Á ngø gøgg. Ba bud-a gwøg. Cäng-a wänyani ópwöny-a ngan dhaj-a pwöny. Ópwöny-a wïtung menani, cedh wïtung menani, men-a ba gwed wäny menani, a ba wïtung mi ngan jal-a gwed wäny menani. O møgani, en thyew-a nudd kì kwøbbi wäj møg, møg-a pwöny ji, møg-a pwöny kì käjji nyi pwöny ji ki kwøbbi jwøk. Lwøm-a lwøb wäny. Men-a lwøbø kì kenyani, ba ngø, jøg cwøw kedhi gen, a lwøb møgani, anan. Jøg cwøw møgani, rum gen a lunyi löbø ngø, a lunyi löbø tyëng man ki jøg cwøw. Ki kenyani. Ba ngø a pwöny. Ngø a pwöny. Ngø a pwöny. Ngø a pwöny ji møg-a pwönyi ji. O ji møg-a bëëde piny en. Ge ódømi di. O yïddi yöö me dhudh ge mal. Yïddi yöö me dhudh ge mal. O ge dum gen. Ge kunyi gen. Keløg-a da dhanhø me yïëde pëj. Pëj møg-a ócuggi gwedø yï, ge órang ya ki kenyani, mi óbï mal. De ba gïj me per gø teg, kinni, o wa rumø wa, kinni, ki dyër, ki dyër, gïj men-a göögø kì yïën, a lïngi wa kì pödhe, byeri gïj menani, byeri gøn. Byeri gøn. Døgø yi ywa kääl ji mal. Ywa kääl ji mal. Áwäy ya kööb kì kwøbb-a gyër. Kinni pödh møg-a kedhi yïn be rang ki kwøbb-a jwøk. Pödh møgani ge gër-a dïngø. Yethi yieth møgani ogër-a dïngø. Ør yieth møgani ogër-a dïngø. Ør gwëëd møgani ogër-a dïngø. Käjj-a ba käjji ywömø kì yïgø ogër-a dïngø. O ji møg-a nyi bï yïdhi keng møgani ge bëëd-a dïngø. Ge ceth-a dïngø. Ge bëëd-a käjj me bëëd-a dïngø. Kipe jwøng-a göögø kì ri gen. Meni jwøng ni en göögø kì ri. O jwøng ni en oyïëyø ji møg-a lunyi yïn ki pwöny. Meni nyodhi kinni gïn-a ágwøgø yi jwøk kì ji møgani kì pwönhani. Cigg-a álwöngø jwøng ni ki gwøgø kì ri ji møg-a yïëy ki en kì pwönhø ábëëni yïn. Ayøl piny Cøl menani. Dangø apwöny. Kì wäny wu tung ákyel, ayøl wu tung mi cïb piny. Mi cïb piny. Cøl ábëëd yi ki da gïm cwøl okot. Bibiana. Yï ba math, Cøl ge bëëd da gï piny, kì yïge me cwøl-a nying gø cwøl-a okot. Okot ba gïje men-a nyi kïdhi gø, nyi kïdhi byel. Ka rum pwödhø ki cyëk. Ka rum byel ki kac. Pwödh-a gwøg. Pwödh-a pur nyel cing teg. Ge ki nyan cing teg. Anan, pwödh gen cyëk. Pwödh menani ge gø ko okot. Okot menani, en a ba keny-a ngø, en okïdhi byel. Ayøl kär mi gen. Ji nud ka cwäjji gen ko okot thyew. Rumi ji nyi ca nënni kenyani. Kipe kinni, da ji me nud, okot men-a gwøg gen, ba okot me dwøng car. Da ji okot men-a gwøg gen, ba okot me thin. Da ji thyew nu me ba gø ko okot. Bong okot kì yï gen. Da ji, me gø ko okot me dwøng døj, me dwøng car, ni mi okot men-a kälø othønh møg-a, møg kì bïw. Bïw møg-a ji, othønh møg-a kømmi bïw kinni othønh menani ge key ókööd, ge gïni, ge leng nam yi ókööd menani. Ca yï nyudhi kinni ba ókööd me dwøng. Dhanhø menani ba dhanhø me gwøg ókööd keth, ba ji møg-a, ba ji yag-a cinge tegø ki pur. O cinge tegø ki pur. Ókööd yï gen. Kì yï cøl, da ji me göög ki ókööd me dwøng, da ji me göög ki ókööd me ying didie ka, da ji me göög ki ókööd me thïn, da ji me ba göög ki ókööd thyew. Anan, rum ókööd kì yï ji møg-a kääl wööni jwøk. Yï ji møg-a kääl wööni jwøk. Kì käjj-a pwönyi gen, ókööd kì yï gen, en a cwøl gen ba käjji nyi kan ngïny. Ayøl cwøl-a bunuk ki dhø bwöny. Käjjani da, mene keny-a nyi cïb ngïny, en a ba ókööd møg gen. Anan, cøl-a yuddi yïge da ókööd. O kì kelli cøl møgani da ji me ba nyi yïge bong ókööd kì yï kal gen. Anan keny-a rum ki yïëy, rum møg kinni dhanhø be yïdø ókööd. Rum kinni dhanhø be yïdø ókööd. Ba gïjø ma yudi nudø kì yï cøl. Cøl møgani keny-a áyïëy ge ki jwøk. Á ngø ágwøg gen? Ókööd mi gen, i gø ámed en. I gøn, ji møg-a yudi cing ge tegø ki gwøg ókööd mi gen i gø ca med en. Ji møg-a yudi yïge bong ókööd, ge døg be gwøg ókööd. Á ngø ágwøg gen? Ge yïëbø ki isab kì beng, keny-a nyi cïb ngïny. Ama ókööd menani, en o, keny-a gwøg ókööd, o cøl ókööd ba men onyäg gen, en onyäg gen ki ngø? Onyäg gen ki käj. Ókööd kì yï gen ba óbøl, men ókönani, en onyäg gen ki käj, wang käj keløg óbï. Ókööd en onyäg gen ki käj, käj mi gïcam. O dhögø kì yï gen, dhög thyew en onyäg gen ki liny møg-a bän. Keløg da dhanhø dwaddi køny, ókønye ki dhiang, ókønye ki dyel. Da kwøbbi gïj me cwøl ba lim kì yï cøl. Anan, ji møg-a pwöny yïn, ji møg-a pwöny yïn, o anan yï bï be pwöny cøl ki kwøbbi jwøk. Ji møgani ge pwöny yïn ki kwøbbi lim. Kin lim ba ákyel kì kelli jammì møg-a nyudh kì yï bëëd nyigi jwøk. Bëëd dhanhø yïdø ókööd ba ákyel kì kelli jammì møg-a nyudh kì yï bëëd jwøk. Gïjø menani, kwøbbi ókööd, ápwöny cøl. Kipe run kïdh ki pyär yøw wïj nud. O anan, ókööd me nud bøgøn. De, ka bëën yi bay, ni mi ka bëën yi bay, e run ápödh. Keny-a ámud yi piny yi bay. Olïdh yïn kì ngïj møg-a gwøg ya tin, ngïj møg-a thyër ya tin. Ji ge kwøbbø ngø, ge renge keny ngø, ge renge yï kömi, ge kööb ka tyëng kömi läb. Cang-a jamm-a göög anan lïngwa. Ji rømø ngø, ji rømø kinni ge kööb ka ji møg-a nyi kuny, kinni bïu kunywu cï wøn. Anan ji møg-a cwøl, kinni ge bï be køny ji wun. Ji møg-a cwøl wun, kinni ge bï be køny ji wun. Ba ji ma bëëde gen yïge da jammì, yïge da ókööd me nuddø kì yï gen. O anan nying wun ying yï ókööd møg gen. O kwey wun ki wang wun, ge bëëd yïge da ókööd, ge bëëd a gen a nyi kuny. Bong ócøl me nyi kwäj. Bong nya cøl me nyi kwäj. Ba yuu a kääl ge mal, kinni yïn, göög ki cingi. Ka bëëne kwøbbi nywøm. Ba ákyel kì kelli jammì møg-a nuddø nyi pyëny. Nyan-a nywøm. Dwaddi bëëde ngäny wøw kinni, kì gøllani, kì paanani. O ngäny wøw kinni nyelani ba rany. A ba dhanhø mi ngäny, mi cing gø teg ki gwøg. Anan, cøl møg-a nuddø kì yethi keng di cängtïn. Rum møg-a ókööd nuddø kì yethi rum gen. Ba gïjø men-a yïëy gen, kipe keny-a ókedh gen keny-a óränge kì yï wäny men-a nudd. Wäny men-a cwøl-a ba wäny mi Jøl-a cigg. E yï wäny mi Jøl-a cigg. Jøl-a cigg, kwan 20, gwed. Jøl-a cigg, yïdh-a men nudd ya keny nyi myëy, bïbïan. Jøl-a cigg, en a cwøl-a ba Tasnia ki dhø bwöny. Jøl-a cigg, gwed 28, kwan 8. E jwøk kire ókööbø ki kwøbbi gyëdh kì yethi ókööd møgí. Jwøk kire ókööb ki kwøbbi gyëdh kì yethi okod møgí. Bene rum møgani, gen a kääl kwøbbi gïjø men dicyäng cwøl-a beng keny-a nyi kidhi ngïny. Ngïny møgani ka cïbi kenyni, ma kinni ngïny møgani ge ca nywøl. Keløg ngïny møgani ge cïbi kenyni, kinni ba ngïny møg-a nyi nywøl. Kenyani. Ka kïdhi kömi gen, ka kïdhi kömi gen. Yï kedhi yij okod meneni, okod meneni, kedhi da gïn me bï kömi gøn, me bï kömi gøn, me bï kömi gøn. Rum okod. Aniang, pëthi Cøl, møg-a pwönyi yïn. Obedø yï gen. Rum okod, apwönyi yïn yi ød Jwøk men-a di yïn. Meneni ba gïj-a ákyel kì kelli jammì mø oköbbi kwøbb-a kømyan kì kwøbb-a kinni, jamm-a pwöny ji, møg-a bï be pwöny ji ki kwøbbi Jwøk. Kì pödh møgani, yethi keng møgani dø okod me nuddø kì yï gen. O jamm-a nyi bï yethi okod møg gen, ba jammì me kääl yi ji møg-a yïëy thyew. O ji møg-a yïëy, ge ba ji me göög. O yï gen dø okod møg gen. Rum okod nuddø kì yï Cøl. Men-a áyud yï Cøl e nud, áyud yï Cøl e nud. A wäthi keny ngø anan, a ca läny, a ca nged gøn yi gø ca lany en. Nged gøn, yi gø ca lany en. Áyïdø ki wädi Cøl ki nywøl Cøl ma yieb ki keny-a nyi cïb okod ji, okod gen. Da wädi Cøl ma yieb ki keny-a nyi cïb okod. Mø gen. Yi kenyini, ya odøg-a pwøj Jwøk kipe akut mi gøl jal dwøng Kak agöög ki keny-a nyi odø ki ngyëny. Ba gïj madwøng-a car, ba pwöj madwøng-a car, kipe gwøg menni keny-a cagga gøn. Gwøg menni keny-a cagga gøn, anan gwøgni ki dyër, gwøgni nged gøn odøng. O gwøgni thyew yïddi yöö ma ngø yi ji møg-a kyel. O gwøgni anan dicängtïn áyïddi ki ji me göögø ki cingi gen. O gwøgni anan dicängtïn áyïddi ki yöö me göögø dïngø, me be yïgø dø okod. Yïgø dø okodi. Okodi mi gen olany Jwøk. Olany Jwøk, olany Jwøk okodi mi gen kipe kinni gwøg meneni ba gwøg ma gwøg gen bong, ba gwøg ma cägi nyan, o ba gwøg ma myëri car-a gwøg gen kipe kinni ge kuny ki kuny madwøng. Meni nyodhe kinni, keløg ji møg-a pwönyi ki dyër ki kwøbbi Jwøk, ka ge di pwöny ki kwøbbi okod. Di göögø tyëng-a yïëy angänyi gwøg, gwøg okod. Ge di yieb ki käjji nyi kïdhi okod. A nyi kïdhi jammì ji møg-a ba cïb jammì møg-a piny. De gïj meneni apwönyi ji. Kipe ba ákyel kelli jammì møg-a ngø, møg-a nuddø kì yij wäny. Anyudhi kinni Jwøk kire møgani gwër ki piny. Kinni Jwøk ókööb ki kwøbbi gyëdh ki bër okodi mi. Ájie dïngø dicängtïn kì keng men-a di yïn, a yï ki dø okod. A yï ki dø okod mø gen. Kipe kì men-a ni bene rum Jwøk. Men-a ni bene rum ji áyïëy. Kwøbbi okod kì cän, kì cän. Ba kwøbbi jyäg, ji møg-a jyäg. Cän kwøb møgani. Ji møg-a jyäg. Ji møg-a jyäg kì yij pac. Kì yij mal nywäg miya, ya köbbi kì kwøbbi yöö men-a nyi jaag pe cööd kì yij rum Cøl. Gïti dicängtïn anan, rädh ayøl wij piny Cøl ba dhanhø ákyel. Kì kelli ji mø keng jwøk mi Catholic. O keng-a ábëëd en nuti kedh yij gwøg meneni, men-a nuti dicängtïn-a bëëd en ba rädh. Ábëëd ba dhanhø me bëëd, me göögø kì kejji, men-a ba kejji ngyëny, kejji okod. Keny-a nyi mïdhi okod. Anan. Anan. Keny-a ábëëd en, en nudo kì keng jwøk, en nyi bï yi keng jwøk. Ba ngø a cami, á ngø a cami yi keng jwøk menani, rum møg-a ákïdhi yi dhrum gøn. Ama en kì bøl kanyina thyew, ábëëd en ngänyi wøw kinni ba men ojäg. Anan, wänyi jwøk men-a ápwönyi, ápwönyi adïngø kì kwøb-a kuri ji. Ápwönyi adïngø kì kwøb-a gyër pödh. Ápwönyi adïngø kì kwøb-a gïg cam. Jammì møg-a pwönyi keny-a ábëëde nudo cägø ki kedh yi lawni, ama ábëëde ba dhanhø ákyel kelli ji me nudo kì keng jwøk. Köödh møg-a käg yi bëëde gøn kì keng jwøk. Anan áwädh kej yi law. O wänyi menani, ji møg-a nyi døm, ji møg-a ba jäg. Ji møg-a nyi døm, ji møg-a ba jäg kì kenyni. Ji møg-a nyi døm ränn. Ge ba ókwër kì tyëng töng. Ókwër kì tyëng töng. Anan, ba dhanhø ákyel kì kelli ji ma ying yi keng. Keny-a áwum en ki wädh yi law men-a wädh en. O wänyi menani, wänyi kwër men. Ca pwönyi kinni, tyëng-a ba ji møg-a ánëngø yi jwøk, ácwøllø yi jwøk, e gwøg mi ge ba gwøg pwönyi wöd. Bene gen odøm ngan-a wädh yi law men-a jaggi pödh. Ama piny Cøl ba läg. O läg menani jagg-a rädh. O kì yij wänyi, rädh nyi køny-a ji møg-a ba tyëng-a ba pëj møg-a bur jwøk. Rädh ákønyi wun kì dïngø kì wiy tung menani. Pwönyi men-a nud men-a keny-a áwum e wädh yi lawni. E ba dhanhø ákyel kelli ji mø keng men-a di yïn. Á ngø a dømi yi yïn kipe kinni ogwøg men-a áyïëy en kinni gwøgni en a kïdhi be gwøg. O dømi yïn kipe kinni ogögge ki gïndøj ki beri ji bënn møg-a kway en. Kipe rädhi kì yij wänyi nyi døm-a tyëng kwøbbi jwøk. Bene áköbbi tyëng Israil kinni dhanhø men-a ba rädh. Gwëdø ki wänyi men-a pwönyi kì keng jwøk. E wänyi menani, lunyø ki gwëdø kì kwøb møg-a ying yi wänyi ni, luny ge gwëd yi wänyi me ka ge mëggi, ogø nyi rang en yi wär ki dicäng. Kipe kinni en a yij gøn óköbbi en ki cigg møg-a kïdhi en be köbbi ji, kinni ge mïdhi ji. En a yij gø óköbbi en ki gïj men-a ba gïn-a dømi ji. Á ngø ágwøg wun ki bër gøn. Pädhi kinni okedh wädi Cøl ki nywøl Cøl møg-a ying yethi keng. Møg-a kwayi wun, wun a ji møg-a ba pëj. Møg-a räng ki kwøbbi jwøk. Anan wädi Cøl møgani ki nywøl Cøl møgani, ge mëggi gen. Tyëng-a nywøm mëggi gen, nywøm mi ge gwøg-a ør jwøk. Ka ge nywøl, keny-a nywøl gen ka ge kääl ge thër jwøk kì yij keng jwøk kì wun. Nyanyalani ki nyanyanani, ge dhudh mal yi keng jwøk, ge ca lïng ki pwönyi, ge ca lïng ki pwönyi, ge ca wör, ge ca rang ki wäny, møg-a kel ki thyew ge pwönyi kwøbbi jwøk. Anan, bøl keny megø bï, ge göggi ma nëngø ki läw kì yij pödh. Á ngø, keny-a yïd gen ki läw møg-a yod gen. Ba ápwönyi ma ngø aluny wun ki kääl. O wëggu gen kì bøl kenyani, kinni yïn kì bøl kenyani, yï wädh yi law menani. Menani bene gïn-a nyi gwøg dhanhø men-a wädh yi law menani, ayøl dhanhø men-a áyïëy, bene gïn-a nyi gwøg en ba kin, ki kin, ki kin, ki kin. Á ngø a wëggu gen, e ba cïj. E ba cïj. Á ngø pwönyu gen, keløg ge wädhi yethi län møgani, ka ya wädhi yethi län møgani møg-a bänan a bënn. O ge ba ji me ba gwedø kì yij wäny kì keng mi wun kinni dhanhø menani ba ákyel kì kelli tyëng keng, møg-a yï gïdø keng men-a di yïn. Yï rum-a dï ki ber gøn. Á ngø nyi cïj yi yïn, keny kedhø yïn yï gøn. Ba yïn nyi ke be muuj. Yï nyi kedh ka kedhi kundi en, yï nyi ka be nëngi. A yï nyi ka be käbb-a kì yie. Yï nyi ka be thang cingí. Yï nyi ka be yï cingí, ka kedhi kundi en. Ka be ni dwa yïddi ki gøn. Yï nyi kedh-a cingí, yï je yïn a yïn a kuny. Á ngø nyi ying yethi rumi ka be ni ka kunini. Ka be ni dwa kwøbbi ki gøn. Á ngø nyi ying yethi rumi. Kì wi tungni yïn a yøl pëji mi keng, men-a rang kì kwøbbi Jwøk. Ki beri ji møg-a wänhi yethi län, møg-a ba wädi Col ki nywøli Col. Wööd me nuddø yï ki ber gen, ki pa ogwöög møg-a ying yï gen, møg-a col gen, ogwöög gen, lwäng gen ki gwøg ki yuu adyër. Yuu a kääl ki mal yi yïn. O møg-a nuddi anan. Ma ji møg-a nuddi bøli anan kì keng Jwøk. Ji ni bënn ge ko bëëd ge ba ji møg-a ocung yi mal ge pwönyi kwøbb-a ying yij wäny. De ba ji kì kelli gen obed a jal pur. Obed ba nyadhi pur. Obed ba dham ba akïm. Obed ba dham ba jal pwöny. Obed ba dham me nyi thädh ki yethi mal. Obed dham me nyi thädh ki yäädh. Keløg ba yethi nam. A yethi wäg. Obed dham me ba bødh mi gwøg yïëdh. Ji ni bënn ge pwönyi di ngø ki yïëdh møg-a bän. E keng Jwøk men-a di yïn. Gwøg ji bënn ngänyi yïn. Jamm-a lwäng gen ki gwøg ngänyi yïn. Cïbi ji käjji gen tyeu. Kì yij wäny men di yïn. Cïbi ji käjji gen. Ji, gen yi cïb käjji gen. Cyäng møg-a döng ngädhe. Da jal dwøng ma yij gø ywöng, ki ywøg me dwøng yi car. Yi kelli jøg-a døng møg-a ba jäg. Ywøg yij mi køn. Ywöng ka be käjji nyi yethi, käjji nyi mag yï ki piny, kì yi kem menani. Kinni käjji ni en a ge cyëg. De ji døg ji ngwäjji yi jamm-a bï wäg, yøm jamm-a bï wäg yethi gen. Ji døg wäg, ji døg ba mag yi piny wäg. Menani ba ywøg yij. Á ngø ogwøg yi ji møg-a ba wädi Col ki nywøli Col. Møg-a ba ákïm, ka lïngi kwøb me pär ki møgani, ákïm møg-a yïëy ki Jwøk. Møn-a di yethi keng. Jal ákyel. E yï gøn ywöng ka pa kwøb kinni dhøggi ji path ákyel. O menani ba rääj ki ber ji. Jal dwøng men-a jang ákyel. Kwøbb-a kømmen ba kwøbbi tøro pyëw. Kinni opyëjø, kinni cwäg mi dec. Cwäg, jang cwäg yi á ngø ede bëën en pac. Yi ka møgani gø løg en kinni de ódwaddi kinni en ca cöög yi wangani. Kì kenyani, ca yï ki nyudhø kinni da mut me nuddø kì pëthi ji. Anan ji møg-a nenø yïn, pëthi ge ba medø ki ri gen, ge ba ji ma bëëd nudd kì keng, yi keng Jwøk-a wuà. Ge pwöny-a yïn ki kwøbbi Jwøk. Á ngø ácï ki pwönyi gen. Á ngø ácï ki pwönyi gen. Wa rum keny, yi møgani, wa bï be kwäj ki Jwøk. De jammì ma ber ki kwäj wa Jwøk, wiy ge köbbi ge kwan yan. Ka ngø be wan wu kwäj ki ber gen, ki pe kinni keløg yï ko ka amin, yï ko ka amin yï ngäny wøw, ki ber gïn-a köbbi ka amin. Jamm-a álïngø, álïng yïn kì yij nywäg mi cyäng men. Ge ba ngø, ka kwan ge yïn. A jamm-a dï a yï ge köbbi yan. Amen ngø, a yudi yïn kinni en per gø tegø kì yïí. Amen ngø kel gen. Amen ngø kel gen, a yudi yïn kinni per gø tegø kì yïí. Yï kwäjji ki jwøk kì bër gøn. O ba pa ngø, a bëëd per gø tegø kì yïí. Ba pa ngø. Kì mal. Wø kwäjji ki jwøk. Kì bër. Dïdø ki gwøg. Bëëd da gïj me ngänyi yïn ki gwøg. Dïdø ki gwøg. Bëëd da gïj me ngänyi yïn ki gwøg. O gïj menani en o kääl gwøg. En o wiy yïn, wiy yabø gwøg. En o wiy yïn, wiy yabø gwøg. Ba dyër ken dim ki piny ba gwøg. Di yï ku cögi dimmi piny menani. Kipe gwøg ni cu gwøg ji bënn. Da gwøg me ba gwøgi. Keløg-a yï dime piny. Wiy köögi, men-a ba köögi, men nyi yudi kì bang dime piny. Odøm gø yïn ki dïdø gïj megø, gïj me dwøøj, men o wiy yïn dhug megø. Ji ókööb gen kinni gïni ngänyi yïn ki gwøg. Yï yabø bøg menani. Menani ba gïj men-a mal. Kipe kinni keløg menani obëëd nud. Ayi ngäny da gï piny mø ngänyi ki gwøg. Møg-a kømmi wa tïni kinni da ókööde me nud. Ca bëëd yij ókööde nud da gïj me ke yij gøn. Men-a kømmi wa tïni kinni da ji me jadø ki gwøg. Me yïge bang gwøg. Yï ko bëëd yï bang gwøg. Men-a kømmi wa tïni kinni da ji me nyinge can. Canwäng menani ko bëëd nuti ki yïn. Gwøng-a ngänyi thyew. Wiy yij gø lanyi jwøk. Wiy yij gøn lanyi jwøk. Menani, ba wiy tungni. Ryew gen, ba wiy tung mi ókwër, jammì møg-a pwönyi gen, jammì møg-a pwönyi gen. Wiy wa kwäjji wa ki bër møgø ni kinni wiy nying gen, luggi jwøk yij wänyi ni, yij wänyi ni. Jamm-a pwönyi gen, kì käjj-a pwönyi gen. Kipe di cyängtïn, da ji me yïëy ki canwäng, ge ba ji me pwönyi kwøbbi jwøk, o anan, da ji me dwaddi kinni o ji møg-a nyinge can, ge køny. O canwäng men-a cuggi bëëd kinni o thinh meg jaddi-a ngïëny me kïdhi ør gwed. O dhanhø men-a di kønyi yïëy ki canwäng. Da ji me yïëy ki rämø dël. Anan, da ji me yïge de jammì rämø kì dël gen, gï ba lwänge gen ki køny. Kì kwøb jammì rämø kì ri gen. Da ji me nud me yïëy ki gïn-a yï bëëde anan. Ba dwaddi kedh bøl gøn. Gïn-a ba dwaddi en o yij gø lanyi en. Anan da ji møg thyew ma pëggi piny. Ma en a kwayi gïn. Ji møg ni wa dwaddi kedh bøl gen. Ge pëggi kenyni, ken dhäj. Ge nenni kinni keløg-a thøø en obï. Wuö wiy wän. Ya mäg ki kwan cäng, e mere kwan cäng áryew. Ya nywag-a wönani kì nyigi møg-a kääl yïn wïtøw. Dhanhø men-a ba akïm. Dhanhø men-a ba jalpwöny. Dhanhø men-a ba bødhi gwøg. Ya kwäjji ki ber bödh bënn møg-a nuddø kì yij piny men-a cwøl dicängtïn kinni ba piny cøl. Bödhø møgani bënn ya kwäjji ki ber gen, kinni wiy dïdø men-a nuddø kì yï gen anan. Wiy ji møg-a kyeel, møg-a yï ki bong dïdø me pär ki menani. Jini wiy ko dømmi gen, gï kääl ge mal, e rïj men-a kääl cän. Ama dïdø nyi lak. Dïdø nyi lak a muuj yi wan. De dïdø men-a be nyi lak, ba dïdø men-a ba muuj yi wan. Dïdø men-a be nyi lak, ba dïdø men-a ba muuj yi wan. Cyäng othøw en. Dïdø menani ba lak. Da yieth ma cuggi dïdø menani ki lak. Dïdø men-a nuddø yïe ócïg ki gwed yi wäny. E ba dïdø. Ka dïdøni, ka wänyi ni, rangø dhanhø. Me kuj wøw kì cäng mëgø ka kwøb møgani gø yud yi en kì døøj. Ka göggi ba dïdø men-a kwany en kì yij wänyi ni. Menani ba nyudhi kinni dïdø alak. Yi kenyani, dhanhø men-a di yïe dïdø thyew ka dïdø menani gø muuj en, ka gø pwönyø ji møg-a kyeel. Men-a nyudhi kinni dïdø men-a nuddø yïe ayïddi yöö ma lagi e rïj møg-a kyeel men-a lïng. Ya kwäjji yïn wuö, kinni ji møg-a dïd, wiy dïdø men-a nuddø yï gen gwed kì yethi wäj. Men-a nëngi ki lwäng mi gwed møgani yi wäny. Yi gø wiy nëngi ki lwäng men-a ceth gø gwed en. Men-a nëngi ki lwäng men-a pwöny gø ji. Wiy jini, omegi jini gø kääl yi kundi en. Yïn a kööbø thyew kinni ngan a nyi bï yï, a nyi møl yïr yï møl, yï da dïd me nyi muuj yïn. Ya kwäjji ki ber nyi mia bënn, cwøw ki oman, møg-a bong jammì me ngänyi gen ki gwøg anan. Wiy nyingi ge yeb yïn. Wiy ge nyudhi yïn ki gïn dwaddi yïn odïdi gen. Kipe da mëgø kì kelgi anan me kööbø kinni bong gwøg kì yïe. De en men-a ba buddi mi gøn. Men-a di kedh en, o di dïdø ki gwøg gï piny. Bud men-a nuddi gwøg yi en, de anan ca ywøg kinni gwøg bøgøn, gwøg bøgøn, gwøg bøgøn. O gïjø me ngänyi en ki gwøg bøgøn. Gïjø me wiy ji, o en yabbø ji. Ama en ngänyi gïni ki gwøg bøgø kì yïe. De ya kwäjji ki ber gøn yïn e wä, kinni wiy dømmi yïn. Wiy nyudh yïn ki dyër. Men-a nuddi ki ber gøn kì yï. Dyër men-a otïngi mal. O en, dhug meg, møgani, kwäj men gø par en, keny-a yur gø døjø menani, kì rij bëëd gøn. Keny-a okän-a mal ki ji. Ya kwäj wuö wiya, ki dyër, ki beri nyigi møg-a kïdhi ør gwëd me bän, møg-a nyi pwöny kwøb møgi. O anan, ge rumø ki pwönyø kì käjjini, o ge dwöög be pwöny nyigi ki kwøb-a pwönyi gen kì käjjini. Kì pödhi møgani, o ge nëën ki nying gen, o ge lïng ki yïdhi gen, o ge bëëd yi käjjini ka gø lidh gen, e døøjø me nuddi kì käjjini, Jwøk. Anan, ge dwöög yij piny gen, o ge pwönyø ji kì yij piny gen, de ya kwäjji yïn ki ber gen, kinni wiy ge lïdhi gen, wuö, yebbi nying gen, kinni nya Cøl, men-a nuddi ci gur, ki pil di cyäng tïn. Menani ba pït a ying kömi gøn. O yï köö kinni ji møg-a pït. Ji møg-a pït, yï cwøl gen. Men-a cing gøn di leg anan. Men-a cing gøn di nyikït. E ceg-a gur, wuö wïya. Ya kwäjji ki ber gøn, kinni wiy keng-a men-a di yi en. Wang pëjji men-a ying keng menani. O yëb yïn. O dha menani gø døm yïn. Ya kwäjji yïn kinni jammì møg-a kømmi ya en, a nywag yan kì yethi yïdh nyigi. Ba møg-a wëggi yan kì ge nywag yan, de ya kwäjji ki ber yïdhi møg-a lïng møgani bënn, Jwøk. Kinni wiy jammì møg-a dwaddi a tyëny yïn, ama run men ba run mi tyëny, ki tim, ki tyäng, wuö, ki tëb, ya kwäjji kinni, møg-a tëbbi yïn wøg, møg-a tyënyi yïn, møg-a timi yïn, møg-a tyëngi yïn, kì cyäng ángwen møg. Wiy nyigi møgani ge ógöög gen, ge ba ji ceth, me di gïj me nyän ma pwöny ge yïn. Ya kwäjji ki ber keng bënn, møg-a ngäny wøw kinni ji møg-a cing ge di län. Keløg ge ba cwäg, ge ba jang cwäg. Ge ba ji møg-a ying yethi län kì yij pödh. Wiy wuö nying gen yëb yïn. Wiy nying gen yëb yïn kinni ba pädhi gen a kedh e ge thang-a cing gen kinni ge dwaddi køny. De kì yij wänyi mi ba gen a kedh e gen yïj cing gen, gen a kedh a muuj ki rum a dyër. O ji møgani dømmi gen kì gwöög møge møg-a bän. Ya kwäjji thyew ki ber ji møg-a ba wør gyëdhi gen. Ji møg-a ba wør gyëdhi gen, wiy nying gen óyëb yïn. Kinni dhanhø na gyëdh ma muuj yïn ki ber gøn. O gyëdhani en a ba gyëdh mø gøn. O ji møg-a kyeel, ógyëdh yïn kì gyëdh mø gøn. Wiy nying ge yëb yïn. Ka ya kwäjji ki ber ji møg-a kwïj gyëdhi gen thyew. Wuö wïya, wiy ki dyër, yï ókööb ki gen, ama keny-a ólïngi kì cwaggi, ge ódey kì yethi gyëdh ki ceth, ka døji yod gen, ka ge óngij kinni ge ba nywøl Jwøng-a cwäj, Jwøng-a jammì møg-a ying piny bënn, ba jammì gøn. Pwøj døg-a yïn, yïn a wuö wïy wøn, ama yïn a kwäy, yïn a kwööm, yïn a kööb. Wiy mädh rø mi, ki døjø mi, ki dhwøng mi, óyäng kömi yïdh bënn møg-a lïng, ka wiy wööd ma wööd møg-a ceth. Wööd menani, oluny ge ki kääl, omeg ge ji møg-a bëëd, ge tøg kì nywag men. Ya pwøj yïn, yïn a mïdhi mi wøn, yïn a wëy kwërø. Kipe gwøg men-a gwøg yïn kì yij cyäng møg, gen-a ángwen bënn. Amen. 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 Wa rum, wiy døj mi Jwøk ki mädh rø mi gøn, wu kwayi en, yi kajjø di wun, mädh møg wøn me gø wun wu bënn, mädh Bøl Tøng-a thyew, en a lunyi wun ki muuj, kipe tïn yan a mädh, o kì cän, ya ca wu kø kinni, ba med pyëw, kinni mädh kø thyew nywag-a ki wun, kipe nud ki yan kì yij wëy, kì yij rum, kì yij nywag menani. Kipe yan ki en wöggi ba tøng ki Bøl Tøng. Mø kuny, mø kany Cøl. O lëye abudh ko Cøl. Kel wøn ki gøn kyel, ki en kyel. Nywag menani thyew, keløg da dhøg me dïdï yïn, pwøj Jwøk kipe kwøb dhøg menani, kipe thyew ábëëde ba gïj ákyel kinni wiy yïn yï dïdï thyew ki jammì nyän kì wïtung mi dhøg. Wø yït kì cyäng Jwøk, wø wöm kì wut a wïye, kì cyäng ni ba cyäng per gø teg car, wø bwöm kenyani, wiy medh rø mi Jwøk ki døøj mi gøn obëëdø ki wun. Amen.